Kuang kanan. Kuang kanan. Panjang ngarah kéné. Karton. Oh. Yes. Kan kita katakan, yes. Ludru ya. Ludru. Tuh apa? Kiraan gitu. Satu. Solék, ayo solék. Oh, solék. Cuman ada solék. Ya, karton ada tumpuk kan. Oh, ini. Karton tebal, karton tebal. Karton tumpukang, betul. Sisiné ya ludru gitu. Dipisah di. Wah, ada. Hah? Dipisah ludru tadi. Ulang kan. Yang patuh niki kali. Patuh niki. Satu, dua. Ulang 12. Tidak ya. Ini Mas Andi, ini sini. Coba dipanggil. Di mau buka lah, pun tukang badi di yoyo gitu. Nu bendu. Hah? Oh. Samping apa kan? Barber shop kan? Oh, itu apa? Ada itu. Ané tebal ada itu. Solék ya? Solék, solék. Solék emang dong. Dua karton. In, kita minta karton yang Tadi. Ané tebal lagi ini. Ini bukan kami solek. Jom boleh. Sini aja. Bos, bukan Aduh, si Mayan mau ini dong, kéné aja aneh. Cang. Nanti rekaman. Oh, ya, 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 ya. Satu keci, satu. Langsung ke orang ini apa nih? Udah, boleh lu nih. Ada kerja jam 10 ngeliling. Ah, bénjang ya, go. Sami kita dulu kan. Berénjang pun, masih berénjang pun ratap. Dulu wong mereka lagi kan. Iya, ngono. Bénjang kali ini gimana? Ini bu bolong soalnya. Niku les anu nih. Niku anggon ring. Memberikan. Wow, apa cepok? Berat nih. Terus celepang. Kari kulit ya. Tuh kulit ya. Nah, itu kulitnya bes kulit ia. Lulang. Pun jauh nih. Pun ada kan? Iku mau ada pun mau jadi mental kan? Kapan ada pun? Duh, mana waktu gua sedih dalam rumah dia itu. Kayak jauh. Ya, pokoknya nas, yang keras di. Pernah jajul. Sana. Oh, ini kukus aja. Kari keras 12, ada kutus boleh. Wah, kutus lebih empat. Pakon ya. Record. Itu waktu. Pun pas gitu. Pun sama, pun. Nggak mau mundur dari sini tadi, Ben, kenapa? Pun pas. Oh, jago. Boring di ijo, buset, Agus. Ben pidané peragatang. Nah, kayaknya. Kayaknya jam, pun lagi jam 5. Sudah jam 4 yang kudu. Menyangan kan itu pertama. Ada jalan terus lagi. Bénjang, jam 4 pagi terus ya. Oke. Ini ya. Orang kan, orang tidak dalam selawang gini, saya itu gedé. Ya kan masang dulang macané. Oh, iya. Menurut itu gitu. Dan kan, ini mau buku. Jangan kayak kadang ini coba dah. Langsung kirim gimana? Aku sih ngoyo. Tapi yang menurut anu cak amat pede limo. Satu. Sangka mah kena aspal. Kini dong kan terus coba terus ini rasul. Sangka mangku sih main. Nah, antara sadar tidak sadar. Iya, langsung ke lajang aja aku penasaran dia. Nabil. Anu, anu terakhir. Karyané. Karyanya nih. Domplok aja saté sih, nak mau. Jangan besok, teh, sampai ini. Langsung. Sing udah ngomong apa? Strategi kok saji becek. Hah? Strategi. Suatu kehormatan terus domplok sate gitu. Ah, itu kan. Ngomong coba. Wah, anu durung ngeraos apa suksema kan, nah. Durung ngeraos apa suksema. Pemaksaan adané. Cara halus. Maksa, sih, dah. Harus, nah. Nih, anu. Mungkin nanti kayak misalnya lah karena warin tuh, emak. Dora ora. Ben gué sajian itu. Ini di bawah kan aku ini. Semua nih. Sana, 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 gitu. Ini, ini. Oke. Nah, ini wasit. Tuh berapa detik? Ini kan mati aku masuk nih. Nyetir ini sekolahan. Dibuang deh. Wah. Banyak, banyak, banyak. Keniang ring pelawatané sampun memadi. Iku wénten tanggal niku, tanggal 20 Méi tahun 1987. Kemudian purnama Desta mangkin keni tanggal 15 Méi purnamaning Desta. Namun gender karena 45 tahun yang lalu, kalau perhitungan kita empat tambah lima kan sembilan. Angka yang terbesar ada sembilan. Nah, ini balik kembali lagi ke satu. Makinan masih berainé. Rambutnya tadi anak kuno balik. Simbol aja seperti itu. Karena bidang. Karena kita membalikkan. Sebenarnya dia mau nih, Bang, yang sebenarnya bawaan bidang. 45 tahun yang lalu. Ini mani, ngelanting gitu, betik. Dan betik kok. Ih, ini bisi. Tiga makan. Oh, nggih. Nggih. Makan, Mas. Saya kenal yang rambutnya jelas, kan. Nah, kita antisipasi dengan semprot dan mampan. Buka iku, niku sampun buka gini dulu gitu. Kurang becik. Sampun, ya, ini lampu kita mungkin mampan. Sampun yang sedang wall. Kita coba lagi. Hah? Betul, itu sudah di, Bang, ya, betul. Kan? Tapi rasanya kan. Itu cuma macam itu. Rasa kayu rasanya. Kalau dia sudah mati, ada koran ada. Kalau hidup, hidup coba. Hidup mantan. Dari tim gitu. Pakai soal, Iwan. Tanya Alio gitu. Ada lucunya dari aku bongkol-bongkol macam tu. Sehingga rambut ini kelihatan berbenang, macam bergelayut ini dah. Tuh, Bu, bedeknya. Hah? Buangan apa, Ben? Buangan tuh, buangan. Ini sih buangan tiang, Mas. Masih kojong, masih kojong. Saksat, ya, gantung-gantung. Ini boleh nih, Pak. Gantung-gantungan, Ben. Berarti basah kojongnya mangkuk, kan? Dan jadi kok gak jadi. Nah, daun. Bedunya, nanti sing. Udang kojong kan, ya, kan? Belah, aku masih tunggu di Bangun, ya. Boten ndak niki cuman pengatur. Iki yang boten ndak. Yang bohong nih. Oh, niki. Mana? Mangku, ngetes dumun niko. Sameragone. Kejeroan waktu. Kejeroan waktu. Tuh, di jero nang dede, ya. Benten nang legi lo tuh. Langkung? Molas. Molas. Molas itu dua aso, aduh, timbang jadi. Kalau taruh, taruh ini mau magang tuh, teman tuh. Betul, kawan gitu. Niki taruh di tiang terus dua gong. Nanti kini tekan semeton. Wih, hujan peret. Airnya Ini kedang ini. Nyer. Sini, sini. Bisa dong, Bang, Bang. Ya, baik-baik. Nih, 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 nih. Bung, bung. Dong, Dori. Dong gede aja tuh. Nah, sini nih. Ane asa nih, par, ane asa, par. Nak nyak kau sa. Ane asa. Aja mah tuh, tak kita deh, untung lagi deh. Dijat. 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 Ane asa nih, udah. Peng, nyale kobe, Jat. Sing deh, deh. Ini bukannya dia. Maju aja dong. Nih, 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 nah, dia. Dori, Dori. Lumayan. Pintunya tutup dulu deh. Berani kan? Pada, pada. Lumayan. Berani mau kedon nanti. Majuang, ya, tabu. Celep, baung celep, ya. Majuang deh, kene. Ini majuang, ini. Amal prarai ini majuang deh. Masih kosong. Majuang deh, majuang. Prarai ini gedang-gedang lagi nih. Oh, itu. Itu harus pegang, mulai berarti pegang ke depan. Ingat, kan? Tadinya saya bisa ngajar, agaknya pulang di Monto. Gua lo, gua nyaman. Ada apa? Kok gede gini sih? Jadi barang dalam. Mendak pada Prabu tadi kan mendak di dalam. Satu lagi. Anginannya, anginannya, iko. Lagi di Mon. Iki amplop. Hah? Ganti, ganti. Coba. Ya, kamu nyetir. Iya, berarti kayak gitu. Dia mundur. Coba tahun ya, bener. Oh, itu nyang itu. Tunggu ya di pempatan. Ini kan, Bos. Bos. Sing di dori. Waduh. Wih, bergerak sih, kidang. Pada. Di kuping. Wih, jangan, jangan. Ganti masih, kidang. Kalau biasa sakit. Aduh. Bos, ampun, loh. Yang menurut tebal, Bu. Uang tebal, guys. Borneo, nenek jangan. Dori, Dori. Bang, mainan. Dan iki ampun, ya. Ya, maksudnya. Berat iki. Tambah. Oh, aku tuh kali ini. Oke, kamu ke uang anu, sing uang tebal, tebal. Gunanya. Hari Minggu, hari Minggu. Wah, peluang kakak tadi. Apa yang Depan belakang mau kunci. Wong kakak tadi. Kayak gitu loh. Masuk menit, ya udah, mau langsung. Aku matang asal. Ya, masuk suara, lihat, kita kayak tahu, lihat. Sing tanggung-tanggung aja gitu. 15 kilo. Berapa kilo bahannya? Perkiraannya apa ini, bahan nih bulu? Duke. Duke. Ini dulu ada molas. Si 15 meter. 15 kilo, nah, ada. Oh, 11 kilo, benar. 11 kilo, nah, ada. Tambah beda kilo, berarti 16 kilo. Tambah ini dah. Lengor, doh. Nah, kalau dibeli kalau mana nggak ada pun ganti, gitu. Buang wen kangenan, anu. Sing, sing masuk ngene yo. Kok yo? Sekarang lagi sini dong. Kalau nggak bahas ini. Nggih. Kumpul, kumpul. Nggih. Ini kan lapang niki kan sudah. Nggih. Kita pakai sana ini. Nggih, nggih. Nggih. Dulu selalu, Gus. Ya. Dulu se. Oke, dah nih. Oyo halu. Ini mana? Mamang tuh kalau Bang, Bang halu, Bang, ya, lu kami. Ayo, ayo, ayo. Coba lu. Ah, kalau betul. Oh, siempre lah ini. Jebol. Eh, sosok sama lo. No, no. Sosok sama lo. Ya. Hadap sini, Nay, hadap sini. Nang benar. Mundur dikit, mundur dikit. Biar semua kelihatan. Nah. Nari, nari. Li, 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 jangan ke sini. Pas ada buka apa? Baca buka apa? Tadi bolong. Ada bukan? Ada bolong. Sudah buka apa? Itu sampai nabrak. Ini jalan. Ini jalan. Yang flash. Takut, takut. Ke sana ya, telepon nih, bisa, Ji. Saya jadi pernah apa nyanyi kakak? Sampun, sampun ring Anak si Jentung. Hah? Anak si Jentung. Mangkin yang pun ring puluh iki. Itu ada acara kumpul ada. Sekarang alis itu. Tapi gede nang Jentung itu. Jenuh sih lagi. Tuh, ini saya mau telah apa? Itu ruang batak kan. Swastiastu. Madue nomor HP-nya tuh Ayu deh. Kurang gitu niki. Kirim terus tuh jadi ikan mau gending. Oke. Ya, ada nampitan. Iki apa nunggu iki sedang nih. Iya. Apa iya? Len yayasan Ratu. Yang kiri. Ring, ring mas. Oh, ya. Baru mungkin. Oh, nggih. Memang itu yang diminta. Wih, hijau, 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 dem, iki anu. Itu mau dicuri. Tapi iki anu nih. Hijau tuh apa ini? Tatan. Hah? Tatan. Kan ini. Pembatas sami, nggih. Nah, dia udah bubur kan ini. Apa? Apa? Apa cangklak kan ini? Hah? Apa cangklak? Bisa orang dona cuma benar. Di sini yang penting. Mang api-apian tuh. Ini. Net biasa. Ini habis. Habis jiberak. Itu mago. Ini produk di Ceruni. Malah di dalam gede. Pidan iki, nggih, kita. Bos ini. Bos, kali pidan iki. Iki apa, Bos? Oh, tadi ring. Tadi ring rombongan, nggih. Gitu. Eh, udah dikasih makan tuh ya. Ah, boleh tas. Terus goreng tas. Oh, niki, anu nih, sampun. Anu, apa tadi? Ah, nggak, ini cuma sampun tuh. Karena ini sih apa, nggak tahu. Iya, sampun tuh. Kan goreng tas. Nih, ini gitu. Sampun, sampun. Wah, ini. Cek. Dikit, dikit. Manggil, manggil. Dan jak tukang, dan tuh terakhir ini. Lang, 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 lang. Esa luken. Esa luken. Esa luken. Esa luken. Nah, tuh, tuh. Pas. Langsung, langsung, langsung. Pas. Pas. Langsung. Tolong lah. Tulungan. Ini bukan anak-anak yang muda. Ramen itu pula. Putang jantan. Wah, kecil. Wih. Rasa banget ya. Ini dia makan. Aku belum nih. Sini. Kan kalau aku kan apa tuh? Belum kayak rayu, kan tuh. Itu ayu sih. Udah, yayasan kamar kopi. Iya. Lanjut. Oh, ini sama, ini sama. Nih, nih, nih. Oh, yayasan tuh. Belum kayak rayu. Nah, iya. Sini, lima nih. Oh, pantas sudah ya. Sing, sing, kita langsung. Sing lapang, betul. Iya, betul. Betul, gitu. Sing, mula si Mang Doni, si Mang Pis, Mang Doni. Betul banget. Ini, tapi menjadi agak. Coba kan, jadi orang yang. Bukan, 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 coba kita kayak itu, dong, sih, gitu, sih. Iya, kok. Waktu coba lu, ini Komeng. Boleh apa sih, boleh sih, coba. Boleh apa nih? Oh, boleh apa nih lu? Saya kayak di depan lu ya. Boleh apa sih? Boleh apa sih, nih, kok boleh apa nih ya? Saya ini mau apa nih? Sing dimaling itu. Nginep, nginep. Ini barang di koping di sini. Ternyata kuning di sini. Siapa tuh? Hah? Langsung diuradin. Saling padu. Apa dia, oh, ada sama modal padu. Benangis lagi situ, nak. Dina. Peng, peng, ada benangis lagi situ, peng. Ini kuning tepung. Ini kuning tepung, ya. Mana?